İi Çoban uşaklara deyni. Büük kiyat küçük annatmalarlan Allahın yaratması için. Allahın käämil dünnesinnän tanışêrız. Akıllı domuzlar. Çoyu düşüner, ani domuzlar kirli, çirkin kokan, haylaz hem aamacık hayvannar. Ama onnar, kim islää biler domuzları, işçilär ya da hayvan doktorları, onnar bölä düşünmeklärlän diil kayıl. Bu adamnar bilerlär, ani domuzlar pek beenerlär, açan onnarı paklêêrlar, hem ki pak domuzlar hiç kokmêêrlar çirkin. Bundan kaarä domuzlar pek şeremet. Onnarın birkaçı kaçêrlar yarışmalarda da. Ama hepsindän şaşılacek, ki onnar pek akıllı. Bilgiç adamnarı koyêrlar domuzları en akıllı hayvannarın sayısına. Onnar pek çabuk üürenerlär hem yapabilerlär türlü trüklar. Bu üzdän var insannar, angıları bakêrlar domuzları evlerindä en sevdii hayvan gibi. Kär domuzlar halizdän paklıı sevän hayvan da olsa, akıllı hem kär severlär dostlaşmaa, ama hep o kadar insannar annadêrlar onnar için yalan annatmaları, ki domuzlar kirli, haylaz hem aamacık. Bu diil dooru, bu yalan. Hep bölä insannar severlär sölemää fena laflar başka insannar için, maana bulmaa, annatmaa yalan, diil dooru işleri başkaları için. Ama Allah istämeer, ki biz bölä çirkin lafedelim biri-birimiz için. O isteer, ki biz kabledelim biri-birimizi hem davranalım insannara iiliklän. Ya cuvap verin, uşaklar. Ne soy yalannar insannar çıkarêrlar domuzlar için? Sän var mıydı söledin başkası için yalan? Nicä düşünersin, neçin Allah istämeer, ki biz başkası için lafedelim fena hem yalan? Biler misin, ne deer Allah? Daava kesmeyin, Allah da sizä daava kesmeyecek. Maana bulmayın, da Allah da sizi maanalamayacek. Afedin, da Allah da sizi afedecek.